Vendeta, tsi s-fãtsea, dadu? A? Cu vendetili, tsi s-fãtsea? Tsi? Vendeta, nu shtii tsi e vendeta, ma nu shtiu shi mini. Nu shtiu. Nici mini nu shtiu. Nu shtiu, shtii. Zmãlicu, cum u dzãc, mã, dadu? A, zmãlichea. Zmãlichea, e, bravo. Azmalichea, tsi s-fãtsea? Ma s-aspãrdza zbohu, ma s-aspãrdza zbohu. Shi vãtãma. S-vãtãma. Cã tari s-fatsi. Unã fumealji cu alantã. E, unã fumealji cu alantã, e. Unã fumealji cu alantã, ma miletea, ma fumealja gola. Shi miletea. Shi miletea. Shi cusurinjea. Shi cusurinjea. Shi miletea, nu grau. Nu grau. Shi di-aia caplu di unã parti. Nu grau. Di tsi ghei tora va s-fãtsea vendeta, di ahtari ghei? Nu tsãnem zbohu. Nu tsãnem zbohu, e. Nu tsãnem. Di tsi va ici altã, ma di vãr funico, ca easti di tsi. Mi-apunea, dzãtsea, nu-i di fiatã, shi ahtari ghea. Shi s-fãtsea funico, dadu? Ma, ca chet, s-bitea, s-adra. E ashi, s-fãtsea ashi. Nu shtiu, nu shtiu, noi nu li avem apucatã aesti. Mini tsãn minti, da, eram njic, mi dzãtseai, eram njic tora di 10 anj. Avea fremtã a unui menjliun. Shi dzãtsea, stumtsina, u si facã vendetã, u si facã nãpoi, u si facã funico. Shi nu u fãtsea funicolu fumealja, u fãtsea cusurinjea di frigãrã. Ashi, ashi, fãtsea. Ashi. Nu lãsa nici, chinilotã. Nu ari, sãndzili vrea sãndzi. Ashi. Ma gola sãndzi, dadu, ma gola dichea. Sãndzi, u s-fãtsea sãndzi shi u s-losh dichea. U s-losh dichea. Shi dapoi, di la alantã parti, tsi s-fãtsea? Tsi s-fãtsea dapoi, ma lo dichea, nu. Alantsã chindura? E, chindura, di rãdãcu. Dapoi, am avdzatã, dadu, cã niscãntsã ta s-fugã di aestu lucru, vãtãma, i lu didea atsel tsi fetsi atsea ghea, atsea uruteatsã, lu acãtsa shi lu didea la alantã fumealji. Nu shtiu ma easti di-aoatsi. Shi ashi, ashi, ashi fãtsea. Shi ashi fãtsea. Shi ashi. I ma vrea printsili, si fudza fiata, shi u s-lo alantã fiatã, u s-da la atsel. U s-da la. Shi nu s-avea. Shi aestã easti faptã. Ta s-nu spargã zborlu tsi am dzãsã. Aha, ta s-nu chearã zbor. E, u vrea ca ospi atsel shi u s-u tsãnã. Ma, nica tsi niscãnti feti s-fura. Chiolas. Ashi. Tsãn minti, nu, al Nida Ghertsu. Dada Nula. U furarã, u bãgarã di arumãnã, nesirã la alantã hoarã, u furarã, u bãgarã di arumãnã. Shi u loarã. Shi dapoi stãtea pi dzeni vãrmesh, cu dufeghili ndrumenã, ta s-nu yinã fumealja a ljei ta s-u lja. Nu shtiu ma u avdzatã, ma shtii cã easti. Nu shtiu. Al Nida, al Nida Ghertsu, muljera, more? Dada Nula u cheamã. Nu shtiu. Bineadzã, ea, ea. Bineadzã, easti Vãblo, easti, nji s-pari. Vãblo, shtiu, shtiu. Vãblo. U shtiu. U loarã, u furarã, Papunachi protu. Protu, nesi protu Johnny. Nesirã aclo niscãntsã, u loarã, u bãgarã di arumãnã. Di arumãnã. Shi di fricã, mãrata ea, lu chishea Babulai. Di fricã, mãrata. Ma dapoi dusi, nesirã la bisearicã, cu preftul, s-curunarã shi dusi. Atsel eara lucrul. Ashi, ashi. S-fãtsea di ahtari. E cum s-eara shi oaminjlji, nu eara tuts oaminjlji. Fãtsea, fãtsea, multi soi fãtsea atumtsea. Rãmãnjlji, tu Viceivitsa, dzãtsea.